جو ٹرتے تارے نہیں، ٹرتے ہاں نہیں ہونے اعتبار۔ آز کیٛاہ سا یی مےٚ یار؟ بہٕ کیٛاہ کَرو؟ سُہ تہِ ووٚن مےٚ یوٗرۍ نِمہٕ ہَن گَرٕ، گَرِ چھُم نہٕ کانٛہہ سہارٕ۔ اے، بوز، ٹھیٖک۔ اے، ٹھیٖک چھُکھا یارا؟ آ، ٹھیٖک ہا۔ گَرِ چھِوا سٲری ٹھیٖک؟ موج ٹھیٖک؟ آ، ٹھیٖک۔ اوٚبہٕ چھا ٹھیٖک؟ آ، سٲری ہا ٹھیٖک۔ تُہۍ چھِوا ٹھیٖک؟ او، بَس فِٹا، کَڑا دۄہَے دۄہَے۔ یہِ کیٛاہ کٲم، آز کیٛاہ کٲم چھُکھ کَران وۄنۍ؟ بَس کِہیٖنۍ نہ، بہٕ آیہِ یَتھ نالَس منٛز کَران سٮ۪کھ۔ سٮ۪کھ چھُوا کَڑان؟ آ۔ آ، تَنخواہ کوٗتاہ چھی؟ دۄہَس 500۔ ہے، یہِ کیٛاہ تَنخواہ گوٚو؟ کیٛاہ؟ مےٚ کوٗتاہ چھُ تَنخواہ؟ کوٗتاہ؟ 700 رۄپیہِ۔ مےٚ سۭتۍ دِیِو، بہٕ دِمَے 700 رۄپیہِ دۄہَس۔ کیٛاہ چھِ دۄہَس؟ کٲم کیٛاہ چھِ؟ تی ہا یہِ کَران چھُکھ، سٮ۪کھ کَڑٕنۍ نالہٕ منٛز۔ آ، ٹھیٖک، تیٚلہِ یِمہٕ بہٕ صُبحَس۔ آ، اَوَے۔ One day later. وُچھ پَے، یِمۍ یارَن ووٚن راتھ، بہٕ یِمَے کامہِ۔ أمِس چھِنہٕ ذرا پونٛسہٕ زیننَس حٲل کینٛہہ۔ چھا پَے یہِ کیٛاہ نہ؟ ہے، ٹھیٖک چھُکھا؟ آ، ٹھیٖک ہا۔ او، یہِ وَن تہٕ، ژےٚ کیٛازِ گٔے ژیر؟ اَدٕ ہا، گوٚو ژیر۔ او، گۄڈٕ وَن تہٕ یہِ، ژےٚ چھِ یا پَے؟ ییٚلہِ وَنَکھ تیٚلہِ لَگہِ پَے۔ اچھا، بوز تہٕ، مےٚ پھسٲو راتھ GF۔ ناو کیٛاہ چھُس؟ اینجل پریا۔ تہٕ DP آیو کُن۔ اے، یہِ چھِ مے، یہِ فیک ID، ژٕ گوٚو أتھی کران میسج۔ یہِ اوس راتھ بٕے کران میسج۔ اے، نیر، ژٕ ہا چھُکھ نہٕ اَصٕل اِنسان، نیر دَفعہ گژھ، برٛا، دِ مےٚ نہٕ کٲم، نیر۔ نیر، بیٚہہ ژٕے۔ اے، نیر، بیٚہہ ژٕے، بیٚہہ ژٕے، برٛا، بہٕ نیرٕ تہٕ مَہ، مےٚ ترٛاو جاے، نہ، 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 وۄنۍ دِ تا۔ وۄنۍ مہ بیٚہہ، مہ بیٚہہ، مہ بیٚہہ۔ ژےٚ بہٕ چٲنِس لحاظس چھُکھ نہ یار بچپن پٮ۪ٹھٕے۔ تَوَے چھُسَے بہٕ کٲم دِوان۔ وۄتھ، أسۍ گژھو کامہِ، وۄتھ۔ 20 minutes later. او، کامہِ کیٛازِ آوُکھ نہٕ آز؟ ہا، کتھ سا پٮ۪ٹھ؟ ژٕ کیٛاہ چھُ أمِس سۭتۍ، ہا؟ پتہٕ، پتہٕ۔ اے، اَتھ چھُ یِوان گۄڈٕ مان، اے۔ پتہٕ۔ ژٕ چھا ٹھٔہرٕے، او؟ اے، مٲلِک کَتہِ چھُ؟ ژٕ وَنان مٲلِک کَتہِ چھُ؟ سُہ حظ چھُ ہُہ کیٛاہ بِہِتھ، نیر ہا، ژھانٛڈنہٕ مٲلِک نیر۔ بیٚہہ، بہٕ تہٕ کَرٕ کٲم۔ ہُہ کیٛاہ چھُ یہِ نیر؟ مٲلِک کَرو بہٕ دَگَتھ وٕنہِ ییٚتی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ژٕ کیٛازِ نہٕ کامہِ آمُت آز؟ ہے، بہٕ حظ کَرٕ نہٕ أزکہِ پٮ۪ٹھ کٲم وٲم کینٛہہ۔ کیٛازِ؟ مےٚ چھِنہٕ گژھان یِمَن پونٛسَن برابری کینٛہہ۔ چلو، تۄہہِ، ژٕ واتَکھ پانَے بیٚیہِ یوٗرۍ۔ یوکُن بوز حظ، ییٚمِس ما دارَکھ حساب کینٛہہ؟ نہ، نہ، بہٕ دِمَکھ نہٕ کِہیٖنۍ، اگر دارٕ تہِ بہٕ، یِم کیٛازِ دِوان دھوکہٕ؟ یِوان یور کامہِ۔ پَکھ حظ، ہے، اَسہِ حظ چھِنہٕ پونٛسہٕ ضوٚرَتھ، پَکھ۔ نیٖرِو، نیٖرِو، ییٚتہِ چھَنہٕ یورٕ، ژٕ واتَکھ پانَے بیٚیہِ یوٗرۍ ژٕ۔ ہے، پونٛسہٕ حظ چھِنہٕ بَنان کینٛہہ۔ پانٛژھ ستھ نفر ٲسۍ مےٚ، تِمو منٛز چھُ اکھ نفر آز غٲب۔ خبر سُہ کوٚت چھُ گوٚمُت، مےٚ چھا پتہ کوٚت چھُ گوٚمُت۔ آز چھِ یورٕ کٲم تہِ ضروٗری۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ ژٕ کتہِ اوسُکھ؟ اہن حظ، ٹھیٖک۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یہِ کُس چھُے؟ یہِ حظ آے کٲم کرنہٕ خٲطرٕ، یہِ حظ دوٚپ بہٕ کرٕ کٲم۔ اچھا۔ یہِ حظ چھِ ییٚتہِ اوس، یہِ حظ چھِ ییٚتہِ مٲلِک۔ ژٕ زانہٕ ہا نہ یہِ؟ یارٕ روٚٹ مےٚ تَتہِ لٲر ژوٗر کران کران۔ Emotional damage. ژٕے اوسکھا سُہ؟ آ، بٕے گٔیَس یِمَن رحمان کاکنٮ۪ن آلوَس۔ اوہ، اوہ۔ ژےٚ یا وٕنۍ تِم لورِ یہِ؟ وٕنۍ چھِ نار نیران۔ تُہۍ چھِوا دۄنوَے، تہٕ سُے چھُکھا ژٕ؟ آ، بہٕ چھُس سُے۔ تۄہہِ ہا کَرمو بہٕ دۄنوَے، ؤتھِو یَپٲرۍ، ؤتھِو دۄنوَے یَپٲرۍ، ؤتھِو تھوٚد دۄنوَے۔ کیٛازِ حظ؟ ہے، بہٕ کَمہِ موٗجوٗب حظ؟ وۄتھ ژٕے تہِ، وۄتھ ژٕے تہِ۔ ژےٚ کیٛازِ اوٚنُتھ یُتھ نفر یور؟ یور لَگہِ نہٕ، یَتھ منٛز لَگہِ نہٕ یِم نفر۔ نیٖرِو یور۔ یہِ چھُنہٕ تُہٕنٛز ضوٚرتھٕے۔ نیٖرِو یور۔ 5 minutes later. ہے، پَکھ وَلا بیٚہو یَتَس، کیٛاہ چھُکھ کران؟ کیٛاہ کرو، پٔزی ہے لالچ بُری بلا ہے، پٔزی کِنۍ۔ اَوَے ہا پٔزی کِنۍ لالچ گۄناہ کَرٕنۍ۔ لالچ گژھِ نہٕ زانٛہہ کَرٕنۍ۔ ژٕ شُراہ کٔڑِتھ، بہٕ شُراہ کٔڑِتھ۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرو أسۍ؟ اَہَن، مےٚ دَپے رۄپیَس 200 زینَکھ ژٕ تہِ علاوٕ۔ مےٚ کَرے نہٕ تَمہِ حساب لالچ کینٛہہ، مےٚ چھا پَے اَتھ گژھِ ییرٕوٕنۍ ناو سٲرسٕے۔ ہے، بہٕ اوسُس کران آرام سان حظ کٲم۔ بہٕ گژھٕ أمۍ کیٛاہ مٲلکَس نِش، بہٕ کَرٕ تٔمِس زارٕ پار وارٕ پار تہٕ بہٕ دَپَس، مےٚ دِ کٲم، ژٕے گوٚوُکھ وۄنۍ دربدر۔ تہٕ مےٚ وَنیٛاے نا ژےٚ گۄڈٕنٮ۪تھٕے، ژٕ واتَکھ بیٚیہِ مےٚ نِش۔ آ، بہٕ گوٚوُس سُے دربدر۔ بٔلۍ ہا کَرے مےٚ لَڑٲے۔ بہٕ نیرٕ، آ، بہٕ نیرٕ، بیٚہہ ژٕ اَتی، نیر۔